Hah? Dia aku. Enak kena jadi nggak mau? Galas kan nih? Roh aku ngacapi. Ku ngacapi tuh travel. Oh, di jangan ini malah diri. Jadi manyambung gawi itah je malem dau te narai. Je balaku tatamba nah. Iye je alem tuh jadi due alem. Basa ayun kue kuh te balaku ampun nih. Kau. Iye nah, je balaku ampun dong. Kau ke sarita itah nah. Ngureng kan? Kau. Tau basa Korea? Mumbai. Minang dosa tuh. Iye, misek kampin narai. Anu, rawi sama. Yo. Anu, tau, ari Indonesia dati kan. Kita tahu ada itu, kita tahu siang yang bapa yang kemarin anak kepian kare, ya, lo. Jadi, anak kurang apa? Tege kurang anak-anak. Anak ini ngari. Iye. Tege kahian pai, angat, angat, nah, ini kahian pai, Tri? Iye. Kan manyambung, eno. Ya, Bok. Riri ingat nanya kenapa, Bok? Riri je auh itu. Iye, no. Aka lepah-lepah hapa manduan peres panyakit kau. Apa yang cuma? Budi. Foto yang kur jatuh. Lagi dia ulun tau basa ayu mama. Ingat kok dirasa. Kam nah tamba, kapiah nah. Ya, jikai kutuhat ngino nyuhu iye lo pangatawan toka. Ela itu te auh ai. Kare baharap makam. Sama kita untuk Kam je kuasa atri. Berarti ya. Arah nai bisa. Anu atri. Joy boy, murah kan nuna tambah ya, tanya 10. Dia berduit ya, bawa urai. Borai. Sama riwut, ya. Sama ditarima riwut, are. Jaka juho bani, nah. Riwut, riwut. Oh. Ku nah balaku asi ih, iyo diliwat nah liwat kan. Ku nah manyarah dengan keton, keton jadi dumah nah. Ku nah balaku dohop ih. Itu basa ayum aja kok, ikau aja bulu dinya mau. Apa ya? Bila te iye no. Tahan roh iye, Tri. Ya, kami te itu. Ya, kami gitu-gitu. Oh, iye, aku jadi ingat tabalik napa, Pri? Tabalik nah. Yo, ela kelaya anu kau. Ikau ya dongok tu ya. Yo. Pakai bini orang tu ya, lama tu. Tau tu, tau dia tu. Enak, enak. Jadi lu tau kamera itu dia. Itu tu, kamera. Itu, kita pandai nanti itu. Ya, baik untuk dia punya ini. Noni nah pompah. Sama dia anak kupaya anu. Aku nah laras aku. Para bau ni, ya, kena main. Kami kena main. Nawar iye. Bur deh. Bur kamera. Kambe deh. Noni no papa. Jaman kanyawat dohop makam. Janah ku kai pia, cucuri urai. Ya, rontok juhun hari. Ya, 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 ya. Mereka bara ujung rambut sampai ujung pai, kali Indonesia. Mulai nyamah lepah kami. Kita di jauh di daerah dekat narai dong. Ya, dah, hapan dia, hapan dia, Tri, ya, lo, tau nyala, apa, apa, ya, ya, hapai, lo, jo, apa, ni. Iyo, no, iyo, no, iyo, apa, ni. Panyakit kau, Rai. Ampun ni, maklum ni, nah, harok, ya. Maklum kare riwut peres samandiai kau, je lepah-lepah te je maksud, Rai. Ya, ayo, jo, kendali. Gaya, kalau ni tongai. Hari. Dia baik je keton miko, kanahan nah, aja je bokon po. Yo, bari. No, yo. Oh, ni, ya, kemi. Urai, apa? Ya, itu je hapan mi. Manduan panyakit, Rai. Apa kau, wah. Iye, nah, riwut peres panyakit te, te. Ela dibayar, duan palepah ni. Je maksud te. Palepah, nah, kan? Dan panyakit dari peres hari. Iye, peres panyakit, ya. Ulih palepah, ulih panyakit, Leni, ini, dia merah, ini, dia merah. Iye, nah, je sewut akan riwut peres. Katawan aja, deh. Peres, lah. Duan lepah-lepah riwut peres samandiai kau. Jadi. Ya, Rai, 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 tukang. Tukang. Tukang ni. Tukang. Nyewut tawas ya, ya. Tawas ya, nyewut tawas tatamba, Tuan. Ya. Ya, ini. Ya, ya. Nah, mantuk urai. Aku di naik. Yang mimbit turai kau tatamba kau. Apa? Dah nyewut tawas, keton baru kai. Berarti dari ya, baru. Mau ngono to, Rai. Mau balaku apa ni? Dari baru di jat. Aja keton nyewut tawas, beri nyewut kai baru dang. Tatamba. Tamba. Masai lah. Anu. Nah, lagi iye mandar juga ya, bini Miko. Nah, nah, nah. Nendai? Ya, nain ulun mangku anak nain malah anu ya. Kare ono uluh bakas nak wa mamander acara. Ya. Sendaran mana tuh? Kami sore ngantar aja, baik betul. Yo, ya nah balaku ampun nih, Rai. Aja keku ya, lo dari sore kuka jauh kini. Sama ning hari. Maka dia tau itu belum dengar, Rai. Karena ini sore nggak kayak gitu ya, kayak gitu ya, Kak. Awi ulun lah narai, sambil kagiring sekalinya. Iye, iye. Iye, iye, Bang. Iye, iye. Harusnya. Bang, nuri, Rai. Pecah bolak tuh. Pecah bola ya. Ikau ya, ya,